In brèyau, un pleurnichard. Qué brèyau, ç'n-èfant-là ! Quel pleurnichard, cet enfant-là ! In brèyâdje, une pleurnicherie. In brèyâdje à n' pus s' rawè, une pleurnicherie à ne plus s'en ravoir. In crèkia, un plissement. I gn-a dès crèkias dins l' nape. Il y a des plissements dans la nappe. In plondjeû, un plongeur. Èl plondjeû èst prèt' à sauter. Le plongeur est prêt à sauter. Èl plouve, la pluie. Èl plouve tchèt à r'lâye. La pluie tombe sans arrêt. Ène plome, une plume. Èle a pièrdu dès plomes. Elle a perdu des plumes. In nwêri, un noir œil. Dji lî é fét in nwêri. Je lui ai fait un noir œil. In stûve, un poêle, chauffage. In stûve au bos, un poêle de chauffage au bois. Ène payèle, une poêle de cuisine. Du bûre dins l' payèle, du beurre dans la poêle. In pèlon, un poêlon. Èl lacha èst dins l' pèlon, le lait est dans le poêlon.